မႂ်ႇသုင်ၶႃႈၼေႃႈ မႂ်ႇသုင်ပီႈပီႈၼွင်ႉၼွင်ႉ ဢူၺ်းၵေႃႉဢူၺ်းသဵဝ်ႇၶဝ် တင်းမူတ်းတင်းသဵင်ႈ ၶဝ်ႈသူႇၸွင်ႈၶၢဝ်ႇၸၢႆးထုၼ်းၶႃႈၼေႃႈ။ မိူဝ်ႈၼႆႉ ႁဝ်းတေပႃးပီႈၼွင်ႉၶဝ်ၵႂႃႇ လဵပ်ႈႁဵၼ်းတူၺ်း တၢင်းႁူႉတၢင်းႁၼ်ၵေႃႈဝႃႈ လွင်ႈပႅၵ်ႇႁူပႅၵ်ႇတႃၵေႃႈဝႃႈၶႃႈၼေႃႈ။ မၼ်းတေပဵၼ်ၸိူင်ႉႁိုဝ် ပႅၵ်ႇႁူပႅၵ်ႇတႃၸိူင်ႉႁိုဝ် ဢၼ်ဝႃႈၼၼ်ႉၵေႃႈ ႁဝ်းၵႂႃႇတူၺ်းၸွမ်းၵၼ်ၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ႁဝ်းဢမ်ႇယၢမ်ႈႁၼ်ၵေႃႈ တေလႆႈႁၼ်၊ ဢၼ်ႁဝ်းဢမ်ႇယၢမ်ႈႁူႉၵေႃႈ တေလႆႈႁူႉ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ႁဝ်းဢမ်ႇဝူၼ်ႉဝႃႈ မၼ်းတေပဵၼ်မႃးလႆႈၼႆၵေႃႈ မၼ်းသမ်ႉပဵၼ်ၵႂႃႇလႆႈ ၸိူင်ႉၼႆ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ မၼ်းတေပဵၼ်ၸိူင်ႉႁိုဝ် ယဝ်ႉၵေႃႈ တေပဵၼ်ၵႂႃႇလႆႈၸိူင်ႉႁိုဝ် တေမိူၼ်ႁိုဝ် တေလၢၵ်ႇလၢႆး ယဝ်ႉၵေႃႈ တေၼႃႈသူၼ်ၸႂ် လီလဵပ်ႈႁဵၼ်းၸိူင်ႉႁိုဝ် ဢၼ်ဝႃႈၼၼ်ႉ ႁဝ်းၵႂႃႇတူၺ်းၸွမ်းၵၼ်ၶႃႈၼေႃႈ။ ပေႃးၽွမ်ႉ ႁဝ်းၵေႃႈမႃးၵႂႃႇၸွမ်းၵၼ်ၶႃႈၼေႃႈ။ ပေႃးၽွမ်ႉယဝ်ႉၵေႃႈ ႁဝ်းမႃးတေႇၵၼ် ဢီႈမၢႆၼိုင်ႈ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉပဵၼ်ၼၢင်းသၢဝ်ၵေႃႉၼိုင်ႈ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ ၼႆၼေႃႈ တီႈမိူင်းသီႇၵႃႉ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ မၼ်းၼၢင်းၼႆႉ ၵႂႃႇထႆႇၶႅပ်းႁၢင်ႈ မိူဝ်ႈလူမ်းပၼ်ႇဢူတ်ႇလူင်တိုၵ်ႉမႃး ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ မၼ်းၵႂႃႇထႆႇၶႅပ်းႁၢင်ႈၵိုၵ်း ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢူဝ်ႈ ဢၼ်ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ ၵမ်းလိုၼ်းမႃးၵေႃႈ မီးၸဝ်ႈၼႃႈတီႈၶဝ်ၼႆႉ ဢွၵ်ႇမႃးပၼ်ၽၢင်ႉဝႃႈ ယႃႇပေႁဵတ်းၸိူင်ႉၼႆ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ မီးၵူၼ်း မီးၸဝ်ႈၼႃႈတီႈၶဝ်ၼႆႉ ဢွၵ်ႇမႃးပၼ်ၽၢင်ႉ ယႃႇႁႂ်ႈၵိူတ်ႇၶိုၼ်ႈၸိူင်ႉၼႆထႅင်ႈ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ မၼ်းၵူၼ်းလီၵူဝ်ၼႃႇၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉပဵၼ်ၸၢႆးၵေႃႉၼိုင်ႈ ၵႂႃႇထႆႇၶႅပ်းႁၢင်ႈၺႃး မိူဝ်ႈၽႃႉၽႃႇတူၼ်ႈမႆႉ ၼႆၶႃႈဝႃႈၼႆၼေႃႈ။ တူၺ်းတူၺ်း မၼ်းလီၵူဝ် မွၵ်ႈၵႃႈႁိုဝ် ၽႃႉၽႃႇ ဢၼ်ဝႃႈၼၼ်ႉၶႃႈၼေႃႈ။ ပေႃးမၼ်းမႃးထိုင်လိၼ်ယဝ်ႉၵေႃႈ မၼ်းၵေႃႈၽႄႈၵႂႃႇၵူႈၵူႈတၢင်း ပေႃးယူႇႁိမ်းမွၵ်ႈၼၼ်ႉ မၼ်းၵေႃႈၸွတ်ႇ ၸွတ်ႇႁႅင်း မွၵ်ႈၵႃႈႁိုဝ်ၶႃႈၼေႃႈ။ ဢူဝ်ႈ မၼ်းၵေႃႈလီၵူဝ် ယဝ်ႉၵေႃႈလီသူၼ်ၸႂ်မဵဝ်းၼိုင်ႈၶႃႈၼေႃႈ။ ဢူဝ်ႈ မၼ်းပဵၼ်ၵႂႃႇလႆႈၸိူင်ႉႁိုဝ်ၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉပဵၼ်ၼူၵ်ႉႁုင်ႉတူဝ်ၼိုင်ႈၶႃႈဝႃႈၼႆၼေႃႈ။ မၼ်းၵႂႃႇဢဝ် ၵႂႃႇယွပ်းၼူၵ်ႉၼၢင်းၼူၼ်းတူဝ်ၼိုင်ႈမႃး ယဝ်ႉၵေႃႈ တႆးၵေႃႉမၼ်းထႅင်ႈတူဝ်ၼိုင်ႈၵေႃႈ သမ်ႉမႃးၸွႆႈၼႆၶႃႈဝႃႈၼႆၼေႃႈ။ မၼ်းၵေႃႈ ၼၼ်ႉၵေႃႈပဵၼ်ၽူဝ်မေးၵၼ်ၼႃႇတေႃႈ ၶိုၼ်းမႃးၸွႆႈၶႃႈၼေႃႈ။ မၼ်းၵေႃႈႁတ်းႁၢၼ်ယူႇၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉတေပဵၼ်ၼႂ်းၸိူင်းႁူဝ်ၼိုင်ႈၶႃႈဝႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၸိုဝ်ႈၸိူင်းႁွင်ႉဝႃႈ ရေႃးၼႆၶႃႈဝႃႈၼႆၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၶဝ်ဢဝ်သိူဝ်တူဝ်တႄႉ ၶဝ်ထႆႇၶႃႈဝႃႈၼႆၼေႃႈ။ မိူဝ်ႈၶဝ်ထႆႇၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ ၵူၼ်းလႆႈႁပ်ႉမၢတ်ႇၸဵပ်းၼႆႉ မီးတင်းၼမ်ၶႃႈဝႃႈၼႆၼေႃႈ။ ႁွႆးၶိတ်ႇ ႁွႆးၼဵပ်ႉၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉပဵၼ်ၼၢင်းၸိူင်း တီႈဢၼ်ထႆႇၼႂ်းၸိူင်းႁူဝ်ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ဢူဝ်ႈ ၶဝ်ၵေႃႈႁတ်းတႄႉၶႃႈၼေႃႈ ထႆႇၸွမ်းသိူဝ်တူဝ်တႄႉ။ ဢူဝ်းႁူဝ်း မၼ်းၵေႃႈလီသူၼ်ၸႂ်ယူႇမဵဝ်းၼိုင်ႈၶႃႈၼေႃႈ။ ၵူၺ်းၵႃႈ ႁဝ်းတေၵူဝ်။ ဢၼ်ၼႆႉပဵၼ်မီႇၽႅၼ်ႇတႃႇၶႃႈ ဢၼ်ၼႆႉမီႇၽႅၼ်ႇတႃႇ သီၼမ်ႉတၢၼ်ႇၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉမၼ်းတေပဵၼ်မီႇၽႅၼ်ႇတႃႇတူဝ်လဵဝ်ၼႆႉ ဢၼ်ၼႆႉ ၼႂ်းၵမ်ႇၽႃႇ ဢၼ်ပိူၼ်ႈယၢမ်ႈ ဢၼ်ၵူၼ်းႁဝ်းယၢမ်ႈႁၼ်ၶႃႈ ဢၼ်ၼႆႉၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉမႄႈမၼ်းပွႆႇပႅတ်ႈ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈဝႃႈ သီမၼ်းဢမ်ႇမိူၼ်ပိူၼ်ႈၶႃႈ ဢၼ်ၼႆႉ မိူၼ်ပီႈၼွင်ႉမၼ်းၼႆႉၶႃႈ ဢၼ်ၼႆႉၼေႃႈ။ မႄႈမၼ်းပွႆႇပႅတ်ႈ ယဝ်ႉၵေႃႈ ၵူၼ်းႁဝ်းသမ်ႉၵႂႃႇႁၼ်ၺႃးၼႆၶႃႈၼေႃႈ၊ ၸဝ်ႈၼႃႈတီႈၶဝ်ၵႂႃႇႁၼ်ၺႃး ယဝ်ႉၵေႃႈ ဢဝ်မႃးလဵင်ႉတီႈသူၼ်သတ်း မႃးပွႆႇမၼ်းတီႈသူၼ်သတ်းၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉပဵၼ်ပႃႇၵပဵၼ်းယၵ်ႉၶႃႈ ဢၼ်ၼႆႉၼေႃႈ၊ ပႃႇၵပဵၼ်းယၵ်ႉ ဢၼ်ၼႆႉပဵၼ်ၵူၼ်းထႆႇၸိူင်း ၽူႈၵမ်ၵပ်းၸိူင်းၶႃႈၼေႃႈ။ ၶဝ်ၵႂႃႇလႄႇ ယဝ်ႉၶဝ်ၶီႇႁိူဝ်းၵႂႃႇလႄႇၶႃႈၼေႃႈ၊ ၶဝ်ဢဝ်မႆႉၽတ်း ပၢင်ႇၵႃႇႁိူဝ်းၶဝ်ၼႆႉ ၵႂႃႇၽတ်းၺႃးၶႃႈဝႃႈၼႆၼေႃႈ။ ၽိူဝ်ႇၶဝ်ၶိုၼ်ႈမႃးတူၺ်းၼႆႉ ပဵၼ်ပႃလူင်ယႂ်ႇ ယႂ်ႇယႂ်ႇမိူၼ်ၼႆၶဝ်ၼႆႉၼေႃႈ၊ ပႃႇၵပဵၼ်းယၵ်ႉၼႆႉ ၶဝ်ၼႆႉၸိုဝ်ႈၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ၽိူဝ်ႇၶဝ်ၵႂႃႇၶၢႆၼႆႉၼႃႇ ငိုၼ်းၼႆႉၶိုၼ်းၵႂႃႇသိုဝ်ႉလူတ်ႉႁူတ်းၼမ်ႉၼႆႉၼႃႇ လႆႈၼိုင်ႈၵၼ်းၶႃႈဝႃႈၼႆၼေႃႈ။ ၶဝ်ၵေႃႈၶိုၼ်းဢဝ်လူတ်ႉဢၼ်ၼၼ်ႉၵေႃႈ ၵႂႃႇလူႇပၼ်တီႈၸဝ်ႈၼႃႈတီႈ ၽူႈမီးပုၼ်ႈၽွၼ်းၶဝ်သေ ၼႆၶႃႈဝႃႈၼႆၼေႃႈ။ ဢူဝ်ႈ မၼ်းၵေႃႈယႂ်ႇဝႆႉၸႂ်ၶႃႈၼေႃႈ ပီႈၼွင်ႉၶဝ်ၼေႃႈ။ ၶဝ်တေဢမ်ႇယၢမ်ႈႁၼ် ဢၼ်တူဝ်လဵၵ်ႉၵေႃႈ ဢၼ်ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ၶဝ်ၵေႃႈၼွၼ်းၼႂ်းပႃႇၶဝ်ၼႆႉၼေႃႈ၊ ၶဝ်ၵေႃႈၼွၼ်းမိူဝ်ႈၶိုၼ်းၼွၼ်းတၢင်းၼၼ်ႉလႄႈ ၶဝ်ငိၼ်းသဵင် ပေႃးပၼ်ႇၵႂႃႇသဵင် မၼ်းပဵၼ်သဵင်ႁၢင်ႈၵူမ်ႈၵူႈၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ၶဝ်မႃးႁဝ်းၵႂႃႇတူၺ်း ယဝ်ႉၵေႃႈ ထႅင်ႈၶိုၼ်းမႃး ၶဝ်ၵေႃႈလႆႈတင်ႈၵွင်ႈဝႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ၽိူဝ်ႇၶဝ်မႃးတူၺ်းၼႂ်းၵွင်ႈၵေႃႈ ပႆႇဢဝ်ႁၼ်ၸိူင်ႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢူဝ်ႈ မၼ်းၵေႃႈလီၵူဝ်ၶႃႈၼေႃႈ ႁၼ်ၸိူင်ႉၼႆ။ ဢူၺ်း မၢတ်ႈၼွၼ်းထႅင်ႈဝႃႈ ဢူၺ်း မၼ်းမႆႈသင် မၼ်းပႆႇမႆႈထႆးဢဝ်ၼႆႉ ဢူၺ်း ၼႃႇၵူဝ်။ ဢၼ်ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ ပဵၼ်ႁေႃတီႈမီးတီႈႁိမ်းၽင်ႇၼမ်ႉ ႁၢတ်ႇသၢႆးတီႈၼိုင်ႈ ၼႂ်းမိူင်းၾရင်ႇသဵတ်ႈၶဝ်ၼႆႉၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉ ၸၢႆးၵေႃႉၼႆႉ တေပဵၼ်ၽူႈလုမ်းလႃး ၽူႈတူၺ်းထိုင်ၵႃႈၼႆႉၶဝ်ၼႆႉၼေႃႈ။ ယၢမ်းမိူဝ်ႈၼမ်ႉၼွင်း ၼမ်ႉဢီႈသင် ၽတ်ႉမႃး ယၢမ်းမိူဝ်ႈၼမ်ႉၼွင်းလူင်မႃးၶဝ်ၼႆႉၼေႃႈ။ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ မၼ်းဢမ်ႇၸၢင်ႈဢွၵ်ႇ မၼ်းလႆႈပႆတၢင်းၸွႆႈထႅမ်တီႈပိူၼ်ႈၶဝ်ၼႆႉၼေႃႈ။ ႁႂ်ႈပိူၼ်ႈမႃးၸွႆႈထႅမ် ယဝ်ႉၵေႃႈ ၵူၼ်းဢၼ်မႃးၸွႆႈထႅမ်ၵေႃႈ ထၢႆႇၸဝ်ႈၽၢင် ယဝ်ႉၵေႃႈ ၵူၼ်းၵေႃႈၸွႆႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ ဢၼ်ၼႆႉပဵၼ်သလၢမ်ယၵ်ႉလူင် ဢၼ်ၸိူဝ်ႉၽၼ်းမၼ်းႁၢႆၵႂႃႇယဝ်ႉၼႆႉၶႃႈ ဢၼ်ၼႆႉၼေႃႈ။ သလၢမ်ၼေႃႈ တူဝ်ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ သင်ဝႃႈမၼ်းဢမ်ႇႁၢႆၵႂႃႇၼႆ ဢူဝ်ႈ မၼ်းၵေႃႈၸၢင်ႈဝႃႈႁိုဝ်ၶႃႈၼေႃႈ ပေႃးဝႃႈႁၼ်ထႅင်ႈ ဢၼ်ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ ပေႃးမႃးတႅၵ်ႈၵၼ်တင်းသလၢမ်ၶၢဝ်တေႃႈလဵဝ်ၼႆႉ မၼ်းယႂ်ႇမွၵ်ႈၵႃႈႁိုဝ်ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢူဝ်ႈ မၼ်းၵေႃႈယႂ်ႇတႄႉတႄႉၶႃႈၼေႃႈ။ တူၺ်းၶႃႈလူး မၼ်းဢၼ်ပႃယၢင်ႇၼႆႉ တူၺ်းတီႈၸွမ်ပူင်မၼ်းၼႃႇ။ ဢၼ်ၼႆႉ မၼ်းၸႂ်ႈၶိုၼ်ႈၼမ်ႉပၢင်ႇလၢႆႇၶႃႈၼေႃႈ၊ မၼ်းၸႂ်ႈယၢင်ႇၶႃႈၼေႃႈ၊ ဢၼ်ၼႆႉတေပဵၼ်ၼမ်ႉၶႅင် ၼမ်ႉၶႅင်သႂ်ၼႆႉၶႃႈ ဝႃႈၼႆၼေႃႈ။ မၼ်းၵေႃႈ သွၼ်ႉၵၼ် သွၼ်ႉၵၼ်ၶိုၼ်ႈမႃး ၼႃၼႃယဝ်ႉၵေႃႈ မၼ်းၵေႃႈ ပဵၼ်ၼမ်ႉၶႅင်သႂ် ၸိူင်ႉၼႆပႅတ်ႈၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ပေႃးတူၺ်းယဝ်ႉၵေႃႈ ႁၢင်ႈလီယူႇမဵဝ်းၼိုင်ႈၵူၺ်းၶႃႈ၊ မၼ်းၵေႃႈ သမ်ႉၼႃႈၵူဝ်ယူႇမဵဝ်းၼိုင်ႈၶႃႈၼေႃႈ၊ မၼ်းၵေႃႈ လီသူၼ်ၸႂ်။ ဢၼ်ၼႆႉ ပဵၼ်သိူဝ်မဵဝ်းၼိုင်ႈၶႃႈ ဝႃႈလႆႈၼေႃႈ၊ ဢၼ်ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ ပေႃးဢမ်ႇတူၺ်းလီလီ မၼ်းၵေႃႈ သမ်ႉမိူၼ်မႃ ဢၼ်ပိူၼ်ႈယွမ်းသီ။ ဢၼ်ၼႆႉ မၼ်းပဵၼ်သိူဝ်မဵဝ်းၼိုင်ႈ မၼ်းသုၼ်ႇမႃး မၼ်းၽၼ်းမၼ်းႁၢႆၵႂႃႇယဝ်ႉၼႆၶႃႈ ဝႃႈၼႆၼေႃႈ။ မၼ်းမီးယူႇၶႃႈ မိူဝ်ႈလဵဝ်ၼႆႉၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉ ၶႅပ်းႁၢင်ႈ ဢၼ်ၼႆႉ ပဵၼ်ၶႅပ်းႁၢင်ႈၵမ်းလိုၼ်းသုတ်း ဢၼ်ပိူၼ်ႈထၢႆႇဝႆႉ သိူဝ်မဵဝ်းၼႆႉၶႃႈ ဝႃႈၼႆၼေႃႈ။ ဢူဝ်ႈ ယၢမ်ႈႁၼ်ယၢမ်ႈၺႃးသေပွၵ်ႈၶႃႈၼေႃႈ၊ ၸိူင်ႉၼႆၵေႃႈ ပဵၼ်သိူဝ်။ Oh my God, မၼ်းၵေႃႈ ၼႃႈသူၼ်ၸႂ်ယူႇၶႃႈၼေႃႈ။ ၼႂ်းလူၵ်ႈႁဝ်းတႄႉ ဢမ်ႇမီးထႅင်ႈယဝ်ႉၶႃႈဝႃႈၼႆ၊ ႁၢႆၵႂႃႇယဝ်ႉၶႃႈဝႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ တီႈပိူၼ်ႈယူႇၼိူဝ်ၶိူင်ႈမိၼ် ၼိူဝ်ၶိူင်ႈမိၼ် ယဝ်ႉၵေႃႈ ထၢႆႇလူင်းမႃး မွၵ်ႇၵုမ်ႇၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ၊ မွၵ်ႇၵုမ်ႇ တီႈပဵၼ်ၵဵၼ်ၸိူင်ႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ၊ မၼ်းမိူၼ်ႁိုဝ်ၶႃႈၼႆၼေႃႈ၊ မိူၼ်ၵဵၼ်ၶျၢပ်ႈလႆႈၶႃႈၼေႃႈ။ ဢူဝ်ႈ ယၢမ်ႈႁၼ်ယၢမ်ႈၺႃးသေပွၵ်ႈၶႃႈၼေႃႈ၊ ပႆႇယၢမ်ႈႁၼ်ၽွင်ႈၵႃႈၸိူင်ႉၼႆၼႆႉၼေႃႈ။ ႁဝ်းလႆႈယွၼ်ႉပိူဝ်ႈဝႃႈ ယၢမ်ႈၶိုၼ်ႈၶိူင်ႈမိၼ်ၼႆႉ ပွၵ်ႈလႄႈ ယၢမ်ႈႁၼ်ဝႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ ပဵၼ်ၼမ်ႉပၢင်ႇလၢႆႇ တီႈၸဵမ်ၵိူဝ် ယဝ်ႉၵေႃႈ ၼမ်ႉဢၼ်တီႈဢမ်ႇၸဵမ်ၵိူဝ် ဢၼ်မၼ်းၸိူမ်းမႃးတီႈလွႆၼမ်ႉၶႅင်ၼႆႉၶႃႈ ဝႃႈၼႆၼေႃႈ။ ၶဝ်မႃးလေႃးၵၼ် မႃးၺႃးၵၼ်ၶႃႈၼေႃႈ၊ မၼ်းလေႃးၵၼ် ၶဝ်မႃးၺႃးၵၼ် ယဝ်ႉၵေႃႈ မၼ်းသမ်ႉလေႃးၵၼ်ၶႃႈ ဝႃႈၼႆၼေႃႈ။ မၼ်းၵေႃႈပဵၼ် ၵေႃႉသီသီၶႃႈၼေႃႈ၊ မၼ်းၵေႃႈ ပႅၵ်ႇႁူပႅၵ်ႇတႃၶႃႈၼေႃႈ။ ဢူဝ်ႈ မၼ်းၵေႃႈလီသူၼ်ၸႂ်။ ဢၼ်ၼႆႉပဵၼ်မီၶၢဝ် ၸိူင်ႉၼႆၼႆႉ မၼ်းတေပဵၼ်မီးၽေးတွၼ်ႈတႃႇၵူၼ်းႁဝ်းမဵဝ်းၼိုင်ႈၶႃႈ ဝႃႈၼႆၼႃႇ။ ၵူၺ်းၵႃႈ ၼႆႉပဵၼ်ၶၢဝ်းၵတ်းယဝ်ႉ ၶဝ်ၵေႃႈဢမ်ႇၸၢင်ႈႁႃတၢင်းၵိၼ်တီႈလႂ် ၶဝ်ၵေႃႈၶဝ်ႈမႃးယွၼ်းတၢင်းၸွႆႈထႅမ်တီႈၵူၼ်းၼႆၶႃႈ ဝႃႈၼႆၼေႃႈ။ ၵူၼ်းၵေႃႉၼႆႉၵေႃႈ သမ်ႉၵူဝ်သေ ၶဝ်ၵေႃႈဢဝ်ၼူမ်းၼႆႉပၼ်ၶဝ်ၵႂႃႇၵိၼ်၊ ၶဝ်ၵေႃႈသမ်ႉႁဵတ်းသင်တီႈၵူၼ်းဢဝ်ၵႂႃႇၼေႃႈ၊ ၶဝ်ၵေႃႈတေႁူႉဢဝ်ၵႂႃႇယူႇၼႃႇ။ ဢၼ်ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ ပေႃးဢမ်ႇတူၺ်းလီလီ ပေႃးဢမ်ႇယၢမ်ႈႁူႉၸၵ်း ၸိူင်ႉႁဝ်းၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ မၼ်းတေထၢင်ႇဝႃႈပဵၼ်ၼၢင်းပႃၼႆၶႃႈ ဝႃႈၼႆၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၶဝ်ဝႃႈ မၼ်းဢမ်ႇၸႂ်ႈၼၢင်းပႃၶႃႈ ဝႃႈၼႆၼေႃႈ၊ မၼ်းတေပဵၼ်ဝၢၼ်ႈမဵဝ်းၼိုင်ႈၼႆၶႃႈ ဝႃႈၼႆၼေႃႈ။ ႁႂ်ႈမၼ်ႈၸႂ်ၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉ ၸိုဝ်ႈမၼ်းႁွင်ႉဝႃႈ ဝၢၼ်ႈမႃႇလီႇၵႃႇၼႆၶႃႈ ဝႃႈၼႆၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ ပေႃးဢမ်ႇယၢမ်ႈႁၼ်ၸိုင် ႁဝ်းၼႆႉ တေႁွင်ႉ တေထၢင်ႇဝႃႈ ပဵၼ်ၼၢင်းပႃ။ ဢမ်ႇတၼ်းထၢင်ႇၶႃႈ ၵူဝ်မၼ်းလဵဝ်ၵွၼ်ႇၶႃႈၼႃႈ။ မၼ်းၵေႃႈ သမ်ႉမိူၼ် ၶႂ်ႈမိူၼ်ၵူၼ်းဝႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ မၼ်းမီးႁၢင်ႈႁူဝ်ၶဝ်ႇ ယဝ်ႉၵေႃႈ မီးၵုမ်ႇၵူၼ်ႈ မီးဢႅဝ် မၼ်းၵေႃႈ ၶႂ်ႈမိူၼ်ၵူၼ်းဝႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ပေႃးဢမ်ႇယၢမ်ႈႁၼ်ၸိုင် ႁဝ်းၼႆႉတႄႉ တေထၢင်ႇဝႃႈ မၼ်းပဵၼ်ၼၢင်းပႃ ၼႆႉမၼ်းပဵၼ်ဝၢၼ်ႈမႃႇလီႇၵႃႇၼႆၶႃႈ ဝႃႈၼႆၼေႃႈ။ ဢူဝ်းႁူဝ်း မၼ်းၵေႃႈ လီသူၼ်ၸႂ် ယဝ်ႉၵေႃႈ ၼႃႈၵူဝ် ပေႃးႁၼ်တႄႉ ဢမ်ႇတၼ်းတူၺ်းထႅင်ႈၶႃႈၼေႃႈ။ မၼ်းမီးမွၵ်ႈၼႆႉၵူၺ်းၶႃႈၼေႃႈ။ ၽႂ်သူၼ်ၸႂ် ၽႂ်လႆႈၸႂ် ၶလိပ်ႉၸိူင်ႉၼႆၼႆႉၵေႃႈ ယႃႇလိုမ်းၵူတ်းလၢႆႉ ၵူတ်းသျႄး ၵူတ်းတိတ်းတၢမ်းပၼ်ၽွင်ႈၶႃႈၼေႃႈ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ ႁဝ်းတေမီးၶလိပ်ႉဢီႈသင် လီသူၼ်ၸႂ် ၼႃႈသူၼ်ၸႂ် ယဝ်ႉၵေႃႈ လီလဵပ်ႈႁဵၼ်း ယဝ်ႉၵေႃႈ လွင်ႈလၢၵ်ႇလၢၵ်ႇလၢႆးလၢႆး ၸိူင်ႉႁိုဝ် မႃးပၼ်ပီႈၼွင်ႉၶဝ်လႆႈတူၺ်းၼေႃႈ။ ၼၼ်ႉၵေႃႈ ပႂ်ႉသိုပ်ႇတူၺ်းၵၼ်ထႅင်ႈ ၶလိပ်ႉတၢင်းၼႃႈၶႃႈၼေႃႈ။ ယႃႇလိုမ်းပၼ်ႁႅင်းၶႃႈၼေႃႈ၊ ယႃႇလိုမ်း ၽၢၵ်ႇၵူတ်းလၢႆႉ ၵူတ်းသျႄးပၼ်ၽွင်ႈၶႃႈၼေႃႈ။ တွၼ်ႈတႃႇဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉတႄႉ မီးမွၵ်ႈၼႆႉၵူၺ်းၶႃႈၼေႃႈ။ မႂ်ႇသုင်တင်းသဵင်ႈၶႃႈ၊ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ။